Salmu 32, di Davidiu, canticu. Beatu quellu chì vede a so trasgressione squassata, u so piccatu pardunatu. Beatu l'omu à quale u Signore ùn mette in contu a so iniquità è in lu spiritu di u quale ùn ci hè ingannu. Tantu chè mi sò statu zittu, e mio osse si cunsumavanu, ogni ghjornu in lu mio lamentu, chì notte è ghjornu a to manu pisava nant'à mè. A mio forza ùn era più chè sicchina, cum'è quella di l'estate. T'aghju palisatu u mio piccatu, ùn aghju piattu a mio iniquità, aghju dettu: vogliu cunfissà e mio trasgressioni à u Signore, è tù hai livatu a cundanna di u mio piccatu. Chì cusì ogni omu pietosu ti preghi in lu tempu chì cunvene, s'ella vene a pienara ùn sarà toccu. Sì un aggrondu per mè, mi prutegi da l'addisperu, mi circondi di canti di liberazione. T'istruisciaraghju è ti mustraraghju a via chì tù devi suità. Ti cunsigliaraghju, avaraghju u sguardu nant'à tè. Ùn siate cum'è u cavallu o u mulu senza intelligenza, s'imbriglianu incù un frenu è un morsu cù i quali elli s'adornanu, affinch'elli ùn s'avvicinghinu da tè. Ci hè assai dulori pè u cattivu, ma quellu chì si cunfida in lu Signore hè ricintu da a so grazia. Ghjusti, ralligratevi in lu Signore è siate in la cuntintezza. Briunate di gioia, tutti voi chì site diritti di core.